Nacionalidad kichwa. Somos el pueblo Imantag. Esta es nuestra lengua. Alli puncha, kumari. Alli puncha, hijo. Maymanta rikunki? Kuytsata rikunkapa. Kuytsata rikunkapa. Kuytsaka uramanmi rikurka. No, esperándome está, ya dijo que vaya nomás ya. Llulla, chaymanmi rini nirka. No, ya está, ya le voy a saber ya. Llulla, llulla, wampraka. La lengua kichwa es parte de la identidad de la nacionalidad kichwa. Maymanta rikunki? Wasima. Ah, allimi. En la actualidad, las comunidades de Imantag lo hablan en todo su territorio y, por la influencia del español, las comunidades también son bilingües. Telarkunapish paymanta wawakunami imatata churachikrinki mana awashpaka. Es en kichwa que se transmite la historia, se vive la cultura, los conocimientos, la vida cotidiana. Nalli gentekunawanka mana kumpa tukunachu kanchik ninmi, porque chay nalli kawsaykunaka pikishnami chimpan ninmi. Se puede encontrar en Imantag muchos nombres de lugares, plantas, animales y apellidos en lengua kichwa. Esto es por la gran influencia que tuvo la cultura kichwa y el incario aquí en Imantag. En la actualidad, por su relación con el español, los imanteños son bilingües. De 11 comunidades que conforman Imantag, siete hablan español. Ninguna comunidad es monolingüe kichwa. Tres son bilingüe español o presentan bilingüismo étnico, y una comunidad es bilingüe español-kichwa o presenta bilingüismo mestizo. Hace 40, 50 años, en Imantag se hablaba kichwa. Este idioma en la actualidad se está desplazando rápidamente por el español. Ñukaka kichwa kashkapi parlani ñukanchikpurakuka. Haciendaman trabajankapak llukshishpa, chaymantaka ña Quitoman apawarka patrón. Chaypi ña ashtawan yachakurkani kashkata rimaytaka. Ñukapash ishkay wawakunataka kashkapi rimashkani, chayka kashkapi yachakurka. Kutin ashtawan puntalla wawakuna tiyan ishkay. Chayka shinata kichwapi parlashpa yachachishkani, chayka kichwata kunankama riman. Ishla janchikuta chira, shina kutin tiyan último wawaku, chayta inkichwaychuka. Chaymanta gulpi wawakuna kashkapi yachan. Intintaka intintin kichwa rimaktaka, pero contestankapaka na ushan. Cuando existían las haciendas hasta 1990, el maltrato y menosprecio a los indígenas causó profundas heridas a la identidad cultural y rechazo al uso del kichwa. Mishukuna, chay puendo mishukuna kunankama Imantag nin. Ñukanchik runa inka shimipika Imamanta, chayka shuti pacha kay llakta allpa pachamamaka Imamanta. Francia mishukuna allpata kichushka chunkashpash, ña michan, ña makanakuy shayarin ña runakuna mishukunawan. Imamanta nishka shimika llukshishka allpata kichurishpa kaymanta runakuna Francia mishukuna michashpa, chaymantami chayka Imamanta, Imamanta, allpamanta. Chayka na Imantag, mana. Ñukanchik runa inka shimipika shuti pacha kay llakta allpa pachamamaka Imamanta. Kichwa ayllu tantarishka, runa ayllu Imantag. Kaymi kan ñukanchipak shimi. Nacionalidad kichwa. Somos el pueblo Imantag. Así es nuestra lengua.